Salam tedeh ate, sehat-sehat kita kerina. Mari dage sipesikap ukurta bengket kita ku bas perpulungen jabu-jabu, bas rumahta sekalak-sekalak. Si jadi bahan renungen man banta i bas bahan PJJ-ta i bas sada minggu enda ibuat i bas padan si mbaru, i bas kitab 1 Tesalonika 5 ayat 19 seh kari ku bas ayat 24, bagenda kata Dibata man banta. Ola ambati pendahin Kesah Si Badia. Ola kam anggap enteng nandangi berita kerna sura-sura Dibata. Kai pe ujilah lebe, cikep si mehuli, silahken kerina si jahat. Dibata si mereken kemalemen ate man banta, erbahansa kam badia i bas kai pe, janah Ia si ngkawali kam. Kesahndu, tendindu ras kulandu bersih i bas kesalahen nari, asum kerehen Tuhanta Jesus Kristus pagi. Dibata si ndilo kam e setia kap, janah Ia si erbahansa maka si enda banci jadi. Terjeng jenda kata Dibata, alu tema si seh man banta e mekap ujilah lebe, cikep si mehuli, dalam rangka teknologi informasi ras ulihna. Jadi ngerana kita soal ulih teknologi informasi sesuai ras tahun program i bas tahun enda. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, adi ngerana kita soal teknologi informasi, bage pe adi ngerana ka kita soal tema ujilah lebe, cikep si mehuli, tentu lit sada minter si idah arapen man kita manusia bahwa kita sebagai manusia si iciptaken Dibata, si berbeda ras tinepa-tinepa si deban, memiliki keistimewaan. Ya, jadi kita memiliki keistimewaan, beluh kita rukur, beluh kita memutusken sada-sada hal, janah beluh ka kita mengambil sikap i bas kai si payo ras bas kai ka si la payo si la iikutken kita. Ngatakensa maka manusia ibere kemampun, kengasupen, hikmat ras kepentaren si membedaken kita ras makhluk ntah pe tinepa si deban. Jadi, e lebe sada sijemak bahwa kita adalah diberi kepercayaan, diberi kemampuan untuk berpikir, untuk memutuskan segala sesuatu si membedaken kita ras tinepa si deban. Em arapen Dibata si lit i bas kita manusia. E maka masuk kita ku bas teksta, enda surat si isehken Paulus man perpulungen Tesalonika. Jadi latar belakang teks enda adalah Paulus mereken pengajuk nandangi perpulungen i Tesalonika, gelah banci mempersiapken diri menghadapi tantangen si lit. Bage pe gelah perpulungen tetap makeken Kesah Si Badia i bas kegeluhenna. Sebab adi siidah bas teks enda, perpulungen Tesalonika enda adalah perpulungen si unik. Ya, erkiteken Tesalonika mengalami perkembangan si cukup pesat, khususna i bas dua bidang. E mekap i bas bidang teknologi ras i bas bidang pendidiken pada waktu si. E maka tentu dengan berkembangnya pendidikan, berkembangnya teknologi pasti akan diikuti oleh banyaknya hal. Melala hal si muncul i bas perkembangan-perkembangan e, termasuk melalana pengajaren, melalana dogma-dogma si melala bertentangan ras kiniteken sebagai kalak si tek. E maka, i bas teks lit empat hal si ipeseh Paulus man perpulungen Tesalonika rikutken ogenta enda. Si pemena kal e mekap, katakenna, ola ambati pendahin Kesah Si Badia. Ya. Ola ambati pendahin Kesah Si Badia, ngatakensa jangan abaikan. Ya. Ula kita remeh. Ya. Ula la sipakeken, bage kira-kira. Jangan abaikan arahan Roh Kudus, Kesah Si Badia i bas kegeluhen enda. Ya, sebab Kesah Si Badia e terus erdahin. Ya, Roh Kudus tetap berkarya untuk menghasilkan kebaikan-kebaikan dalam diri manusia. Ula silupaken bahwa Kesah Si Badia e situhuna erdahin guna ngerehken, guna menghasilken hal-hal si mehuli i bas dirita. Dunia teknologi, ya, teknologi informasi. Adi ngerana kita soal teknologi, berarti kita ngerana soal data. Ya. Tidak mungkin teknologi tidak disertai dengan data. Jadi, dunia teknologi selalu berbicara soal data, soal bukti. Mana buktinya? Tetapi Kesah Si Badia kadang tidak bisa dibuktikan. La banci sibuktiken, besiah lit Kesah Si Badia 10 nilaina. Tapi besiah 100 Kesah Si Badia erdahin. Kesah Si Badia tidak bisa dibuktikan, tapi bisa dirasakan. Kadang-kadang em iperhadapken man banta. Teknologi bisa memberikan setumpuk data, tapi bisa saja tidak memberikan rasa bagi kita. Tapi sebaliknya, Kesah Si Badia tidak bisa memberikan data, tapi pengaruhnya luar biasa. Apai si pakeken kita? Ya, Paulus ngingetken kita, ya, ngatakenca man banta bahwa ola ambati pendahin Kesah Si Badia, hal-hal yang rohani, hal-hal si berbau kiniteken, si lit hubungenna ras Kesah Si Badia, hati-hati kita, ula kari e lanai jadi perayaken, tidak lagi menjadi prioritas i bas kegeluhenta erkiteken kemajuan teknologi. Ya. Tapi genduari mungkin si jadi prioritas adalah keinginan daging, tren yang sedang ada bersama-sama kita. Ya. Contoh kecil mungkin si rusur si bahan adalah, ya, enda membutuhkan kejujuran i bas kita masing-masing. Misalnya, kita sebagai perpulungen, ya, adi lit si menarik, ya, adi bas Facebook dahndu sungkunna rusur, apa yang kamu pikirkan? Ya. Kai si pikirkenndu? Mungkin si ban statusta, si update tah, misalnya, "Bujur Tuhan, bas pagi-pagi wari enda enggo pemedakndu aku." Ya, kita si postingken, bagelah kira-kira. I bas kita ngataken bujur man Tuhan, i bas kita memposting ucapan syukur enda, kira-kira kai kapndu siarapken kita? Kai siarapken kita? Adi doni enda teknologi si gundari yang dia harapkan itu adalah ribuan like, ribuan komen. Tapi situhuna hal yang paling mendasar adalah bicara la pe like kalak, bicara la pe komen kalak. La jadi persoalan man banta. Sebab megati ka dahndu, aku lit ka kuidah, ya, misalna bage. Saatnya menghapus nama-nama kamu karena sepanjang tahun kamu tidak pernah mengkomen apapun yang saya posting. Maka hapusna gelar tadi, hapusna pertemanan tadi, la pernah kita mengkomen kai si ipostingkenna. Nah, berarti lit pergeser ni je. Ya, kai si iarapken kita ke? Ya, i bas kita memake teknologi, apakah pujian dari manusia ataukah syukur kita kepada Tuhan? Harus megermet kita kerna si e. Ola kari salah kita makeken, ya, justru teknologi ndai erbahanca lanai kita nyaman. Padahal itu sebenarnya tidak dibutuhkan. Maka si peduaken, kataken Rasul Paulus adalah, "Ola kam anggap enteng nandangi sura-sura Dibata." Ya. Kata Dibata, ntah pe pesan Dibata, kadang-kadang tersamarkan, ya, tergantikan dengan hal-hal yang terjadi pada saat enda. Ya. Jadi, lanai je sura-sura Dibata si erdalan. Lanai je sura-sura Dibata si jadi tujun. Tapi enggo melala sura-sura. Sura-sura doni enda, sura-sura dirita, sura-sura manusia. Padahal situhuna kal kegeluhen kita sebagai kalak si tek man Tuhan itu menggolkan, ya, ndalanken sura-sura Dibata i bas kegeluhen enda. Tapi megati kal kita anggap enteng nandangi sura-sura Dibata. Adi ngerana kerna Dibata, gereja lah, PJJ lah, adi nggo ndarat kita bas jenari, kita harus bagi bindoran. Ya, gua litna bage ka kita, bage kira-kira. Kita harus bisa menyesuaikan diri. Padahal situhuna, ula kal kita, ya, ula kal kita anggap enteng nandangi sura-sura Dibata. Ula kari buen sura-sura manusia asangken sura-sura Dibata sidalanken i bas kemajun teknologi. Harus siperiksa dirita. Jangan-jangan kita sudah terlalu banyak melakukan agenda manusia ketimbang agendanya Tuhan untuk dunia ini, tapi situtupi alu tujun-tujun si mungkin sikataken, "Ya, enda pe keleng ate nge. Enda pe si ngena ate Tuhan sidalanken kita." Padahal enggo melala je sura-sura doni enda sidalanken. Termasuk, ya, sura-sura organisasi, bahkan adi lanai je lit sura-sura Dibata, berarti kita lebih fokus man doni enda. E jadi hal si perlu kal sipergemetken. E maka si peteluken, sesuai ras temata, katakenna, kai pe ujilah lebe. Ya, cikep si mehuli. Adi bas kamus si inen kami, ujilah ngatakensa pengujian adalah sebuah tindakan yang mengarahkan kita pada keyakinan akan suatu hal yang benar, yang berkualitas dalam hidup. Itu adalah pengujian. Sebuah tindakan yang mengarahkan kita pada keyakinan, payo kin etah la, akan sesuatu yang benar dan berkualitas dalam hidup. Ya. Jadi, ngatakensa, adi si mehuli mari sipertahanken. Tapi adi si la mehuli, ula morah ateta adi la silakoken. Enda jadi sada perenungen man banta i bas PJJ-ta enda. E maka si peempatken katakenna jenda, silahken si jahat. Ula dalanken si jahat. Ya. Kejahaten, ntah pe tipe-tipe kejahaten si mbaru melala genduari muncul i bas kegeluhenta. Tiap wari lit lalap modus kejahaten si mbaru. Tiap wari lit lalap muncul kejahaten-kejahaten si mbaru. Teknologi si maju, ya, perkembangan dunia si pesat, itu pasti akan diiringi dengan hal-hal yang tidak baik adi la kita hati-hati makekensa. E maka i bas paksa enda Paulus ngatakensa, i bas kemajun teknologi enda, ula kam mbiar silahi si jahat. Ya, jangan lakukan yang jahat. Ya, e jadi sada tantangen. Kejahaten si genduari si lit erkite-kiteken kemajun teknologi banci la iidah. La iidah jelma si nterem. Ya. Kejahaten-kejahaten si lit lebih kejam, lebih parah. La iidah, la terteh. Ya. Tapi gelarna kejahaten suatu saat pasti akan terbongkar. Kebenaran itu pasti akan menjadi pemenang. E harus ingat. E maka perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, temata ngatakensa i bas ulih teknologi informasi si seh man banta i bas paksa enda, ujilah lebe, cikep si mehuli. Ya, ertina kal man banta, mari sipakeken teknologi. Enggo piga bulan enda, bas tahun program enda kita sudah belajar. Dan memang luar biasa Tuhan e. Ya, pasca kita GBKP, tahun enda adalah tahun uga kita mandiri memakai teknologi si lit untuk kemuliaan Tuhan. I je me kita iuji dengan kasus virus corona yang mengharuskan kita mau tidak mau kita harus belajar teknologi. Ya, kalak si la nggit erlajar pasti akan ketinggalan. Ya, la banci kataken, "Aku la kueteh." Ya, jem ibereken kita kesempatan. Tapi si penting adalah kita la banci terlena i bas teknologi si lit. Tapi kita harus menguji. Ya. Sebab adi la kari siuji, kuakap segar denga bas ingatenta, bas tahun si lewat, negaranta enda hampir hancur diporak-porandakan erkite-kiteken kemajuan teknologi yang tidak bertanggung jawab. Ya, pemilihan gubernur DKI hampir saja memporak-porandakan kesatuan NKRI erkiteken berita-berita si la pas. E sayang ka kal, tek ka kita, tek ka masyarakat. Ya. Jadi luar biasa pengaruhna enda. E maka lit nge waktuna pada waktu si la banci kita, artina la iaktifken internet. Ya, mate sada wari e. E maka la banci mengirim pesan, la banci mengirim kai. Ya. Erkite-kiteken isadari bahwa kepeken masyarakatta lenga dewasa i bas e. Gampang denga kal terpengaruh. Gampang denga kal tidak bertanggung jawab i bas makeken teknologi enda. Ya, jadi tentu imbasna, ya. Apakah itu bisa memasuki persekutuan kita kalak Kristen? Banci saja. Ya. Teknologi si la bertanggung jawab makekensa banci ka merusak persadanta. Gara-gara WA. Padahal WA dahndu labo sieteh apakah sanga tawa ia ngetiksa, entah sanga berjut ia ngetiksa. La sieteh. Tapi adi bertanggung jawab kita, tentu kita bijaksana i bas makekensa. Siksiki lebe, bage kira-kira. Gampang kal kita genduari kai pe terusken. Ekep hebatna bas handphone te, mis idah je bana terusken nah, dalang latih ka kin kapndu kita mbukasa lebe tah dua kali ah maka dat terusken nah, enda lang, gampang datas. Lit si aloken video, lit si aloken kata-kata, gampang kal meceksa terusken. Jangan teruskan kalau itu tidak bermanfaat. Kalau kita belum tentu tahu kebenarannya. Banci kari kita, gua gelarna, labo sengajata kal, ya, gampang-gampang saja siakap, tapi lit kalak terpusuh. Lit kalak enggo mbiar erkite-kiteken berita-berita si ikirimken kita. Bas WA jemaat, bas Moria, bas si debanna kerina, jadi perhatin man banta. Ujilah lebe. Ya, apakah enda pas? Apakah enda payo? Ku ja nge harusna aku nungkun? Kita bijaksana makeken. E maka si terakhir akap kami ngatakensa teknologi tidak pernah salah. Yang salah adalah kita manusia yang menggunakannya. E maka harus bijaksana kita. Salah sada si penting kal adalah teknologi banyak sekali memberikan penampat man banta. Ya, si ndauh e banci kita mulihi ndeher. Ya, bagenda la banci kita ndarat, erdahin rumah nari, ibadah rumah nari, sekolah rumah nari, si ndauh ndai kena banci kita ndeher. Banci kita kerina pulung, kem kita dalam waktu yang sama. Itu berarti bahwa teknologi itu bisa mempersatukan yang jauh. Ya, banci kita ersada erkiteken kemajuan teknologi. La terpikirken kita, uga seandena teknologi lenga min lit, la banci kita rekamen bagenda. Ya, mungkin kita pe mungkin sendiri bosan untuk ngaturken adi kertasna saja ngenca rusur sibagiken. Ya, luar biasa teknologi enda. Banci mpersadaken kita. Tapi hati-hati, kebalikenna, si ndeher e banci jadi ndauh. Ya, tetanggata sakit banci la sieteh, tapi tetangga kalak oh sakit, e banci sieteh. Ndeher te lanai siperdiateken. Ya, adi mbarenda 4 atau 3 tahun yang lalu la bagenda denga kal mbarna WA-ta. Aku rusur jumpa ras perpulungenta, sama-sama besuk rumah sakit. Ya, aku pe besuk perpulungenta sakit, ia pe bage. Tapi reh ku jenda, reh ku jenda, nah ini hampir hilang, ya. Sebab enggo cukup siakap bas WA, lampas kam madan ya, sehat kam ya. Padahal ndai situhuna lit denga waktuta ngidahsa, ngenensa ia. Nah, jadi melala ka hal-hal bertambah, tapi hati-hati kita. Melala ka hal-hal si berkurang, adi la kita hati-hati. Nah, jadi enda akap kami si penting man banta, mari sipakeken teknologi enda alu mehuli, alu kita uji lebe, janah pengujian e tentu dasarna adalah kebenaran kerna kata Dibata. Jadi enda akap kami kata Dibata man banta i bas perpulungen jabu-jabuta berngi enda. Bujur, mejuah-juah, Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin.